Jingyanrü thürükheak khülang ju Jisunü arü ki thakhi müzüng lim Galili ching tüsho küyimki arünü api ngükhea, arünü api kingaün, tüshe khürünü lümshang ma. Judüki Jisunü arübah arü ki tha, Yinmi ching tüsho alomi kheak thiyukhüm sühmüh alala I kilim jihdo. Jumonü lang tüsho Abuh, Atsührü tüsho Me Amüsüh mung chingnü baptize de trük alala jingyanrübo kamshang. Inü nüsa ki thiyukhüm jihkhi alala api arü ki thsangyuang tüsho kheahang I nüsa lung kamruhroro lün akheam khiungde alabah.